Duha ebo Panimur jaga se ebo. Nisne eba given jajaonaidu. Ebo jabukha IB. Thal jaga hamsin majangkha ebo IB. Erabo tiles riba, tiles jang dangba, ode window jabukha, design jabukha. Glass system ni. Fan la dong. Sabo current era subai na subai exactly tharmaya kho. Jabukha Panimur. Majangkha de. Hamsin majangkha, hamde jajaodu nisila. Erla inaugurate stone la dong. Sabo naji rebdu, erla khali se kho, era rebya kho. Ebo jabukha mondir. O jande jibrom dong. Ode ebo jabukha rest house. Naila era naji rebdu. 5 percent sing dongba na, isa de ebo khonsen sing phan maya ban phang. Ranjit Kumar Das inaugurate khlaiba na, Hon'ble Chairman of Housefed Assam, in presence of Sri Debolal Gorlosa, then Nobojit Khemprai, Nandita Gorlosa, Executive Member, member na abo Autonomous Council ni. Ranu Langthasa, ede tharmaidu, Nojit Khemprai khe tharmaiya. Monjit Naiding, Thaijuwari ni EM, Chairman Nobojit Hojai. Last sa, jini Diyungbra ni MAC. Dehe, ejang jang waterfall, ejang jang rest house. Lock kajase, bising habre rangya de phunui nang manisne. Sumu bo giri, nai phiba mo, dara jani, explore khlaina mo. Ebo tiles hamsin mojang jokha, tiles ni lele na. O tiles ni. Light, wooden khlai rada. Ebo lock se, khurup ya. Subung giri thangphin lama. Mojang bi se ilaba, mojang, mojang bi or medium ba. Pala na. O, khom medium do na ilaba. Bang bi Panimur o, bakhla gede. Goile go Panimur do de. Ekdom. Jala kha hamsin shining jaha. To tip de. Jirao dao kha dua, kisa ang phaiba thane. To, ya, shit. Oh, bidi sugu sugu, yara khlai lang laba sa chika ba. Ai, khlai kha dong bo. Bolo lama ili jathar kha. Ebo mini shining lama ili jaya kho. Ebo daglai se complete jaba ebo lama. Sab jaoba de skang kisa kisa jaopha langin dong do. Sabo do complete jaba. Ebo bele boundary dong, ebo waterfall ni boundary. Iboni bu baji ha nise honwai labudu skade. Sungji. Iboni bising gede da sungji hamya honwai. Ibon dara jang jing jang bo sipai rao gede si honwai jero dongba bo si honwai labuba. Habani bakhla sungji lai bajing. Goile khe da. Hore hore de jadung ya de. Yao na maile phenang.